T'aspetavo a Pasqua! Eh, lo so, abbiamo avuto da fare, porta pazienza. Eh, che t'avea crompà l'ovo, seto, Giuseppe. Ah, dai. Addirittura? Eh, sì. Quel con la cicolata al late, quel che te piase tanto. Buono, buono, buono. Eh, te piasea anca da picenin, Giuseppe. Eh, sì, beh, sì, mi piaceva. Eh, te volevi sempre quela, parché quela fondente l'era massa amara, no la te piasea mia. È vero, no? E dopo te fasevi fadiga a far le cache. No, ma adesso no. Te ricordi che contento che te eri? Sì, è vero, è vero. Quando to sia la te regalava l'ovo. Eh, sì. Sì. E no te vedevi l'ora de spacarlo in mile tochi par veder cosa che gh'era dentro. Ma te catai sempre bataria. Eh, beh, in effetti, nelle uova. Te catai bracialetini da dona. No, è una tristezza. Anelini, bamboline, che te ghe restai de un mal, te te metei là in un canton. Eh, è vero, è vero, eh, sì. Solo na volta te è catà na machineta. Ah, sì? Sì, che te eri contento, che dela contentessa t'è fato un salto su la carega, la machineta l'è ndà in tera e to sio passando el l'à pestà. No, per una volta che... Che al momento se ribaltava lu e el botilion de vin. Anche. Te ricordi? Eh, ma stavolta, Giuseppe, t'ò crompà quel con la carta azura, seto. Ah, bravo. Che gh'era dentro el regalin da mas-ceto, no? Ah, sì? Eh. Seto 'ndo l'ò crompà? Dove, dove? Da Gino Bricheto. Da Gino Bricheto. Sì, el latar, te lo ricordi? No, no, Dio. Quel che so fiol i le ciamava el Gianni Brosa, te lo ricordi? No, el Gianni Brosa. Perché? Sì, poareto, che l'era sempre pien de brose. Ah, sì. Che no i era boni de capir cosa che l'era. Ah, no? Eh, e cos'è? Finché no i l'à portà dal specialista. Ah, sì, e cosa aveva? Da chi? E i ga catà che l'era alergico al late. Ma no, ma che... Che so pare el ghe dava sempre el late e el le fasea boir che el fasea fin la pele. Ah, che... Eh, la mitica pelle. Per fortuna che i se n'à acorti. Eh, per fortuna. Te vedessi adesso che bel ometo che l'è diventà. Ah, sì? Bene, bene, dai. E el ga na testa de cavei. Sì, eh, come no. Rissi! Sì, e come no. Fissi! Eccola qua, sì, ehi là. Sì, sì. El s'à sposà anca. Ah, si è sposato, eh? S'à sposà co so fiola de Marieto Luganega. Marieto Luganega, el nome... El macelar! Eh, ricordo mi el macelar, Marieto Luganega. Marieto. So fiola che i le ciamava Delia Brufelia. Delia Brufelia, beh, immagino perché, però sì. L'era piena de brufoleti in facia. Eh, poverina, insomma. Che no i era boni de capir cosa che... Anche lei, eh. Dopo i l'à portà dal specialista. Eh, sì, e? E i ga catà che l'era alergica al vedel. Al vedel, ok. Proprio al vitello anche, vabbè. Eh, insomma, te vedessi che bela doneta che l'è diventà. Ah, sì, sì, bene, bene. Vedi? Testa de cavei. Anche lei. Anca ela rissa. Sì, i ga anca un buteleto. Addirittura? Sì? Sì. Sì, i le ciama Gineto Pustoleto. No, ancora. E l'è pien de pustolete, poverino. Ma poverino, insomma. No i ga ancora da capir. Eh, ancora. Speremo che i le porta dal specialista. Eh, insomma. Vabbè, sì. Eh. Ma ci èlo quel lì che... Eh, questo è Damiano, Damiano, Damiano di là, fa anche l'apicoltore. Ah, fame veder ben, Damiano el Ciunga. Eh, no, come Ciunga? Damiano el Ciunga? Eh, quel che tacava le ciunghe ai campanei e dopo scapava via. No, ma no, non penso che fosse lui, eh. Ma no, è un bravo ragazzo. Eh, che sti pori vecioti ghe tocava alzarse dal leto, andar a stacar la ciunga. Stà distante, Giuseppe, da quel lì, seto, eh. Perché? Eh, che me ricordo che te ghe ndai drio anca ti. Eh, sì, a tacar le ciunghe ai campanei. Eh, vabbè, insomma, dai, da ragazzi, dai, sì, vabbè. I v'à ciapà i carabinieri, i v'à portà in caserma, me ricordo. Eh, vabbè, insomma. E quando si ndà fora da la caserma, el ga tacà la ciunga anca ai carabinieri. Ah, Madonna, che disastro. E lori i stava a risponder: "Chi è? Chi è? Chi è?" Eh, grazie. No stà mia darghe le ciunghe, seto. Eh, no, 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 quello va bene, quello va bene. Anzi, prova a vardar che no ghe n'abia tacà una soto el tavolo. Va bene, dopo controlliamo, zia, grazie. Dai, catarme prima che se sciolga la cicolata. Sì, va bene, ok, va bene. In collaborazione con Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.